Chi è, la Madona, la Madona. Sti chì l'è quei che ghe dà ai turisti i Gratta e Vinci, al Marco da Riva, no se vinze mai, la Madona. Adeso mi gò investì tuti i ultimi 5 euro, mama, Madona, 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 meno male che l'altra l'è nà su, dai. Va ben, va ben, va ben. Chi è? No ho ordinà gnente, mi, eh. Amore. Che fat qua? Cosa fat qua? Ma no t'ho meso con quel dele bestie? Ma io non sono una bestia, mi hanno scaricato, anzi non mi hanno neanche fatto salire. Come? Te gò dato anche 5 euro, i ultimi che era restà. Vabbè, non sono un animale. Ma no, mai de quei, però lì l'era conveniente. Ma non mi hanno accettato perché non sono una mucca, un coniglio, un cane. Quindi sono tornata qua con le mie gambette, anzi, con le mie zampette. Vabbè, ma adeso no gh'è soldi, che fente? Ma dai, amore, ne abbiamo ancora sulla carta di credito, non ho comprato niente. Come no t'è comprà gnente? Ma vuoi solo vedere? Guarda. Un paio di scarpette. Un paio di scarpette. Una borsettina da pochi soldi. Sì, da Vuitton, sì. E anche il portafoglio. Sì, va bene, è 6.000 euro, eh? Ma no, ce n'è ancora, dai, non ti preoccupare. Dopo. Ah, ma quela lì te l'è tolta dai marochini, presumo. Sì, amore, esatto. Ah. Vabbè, no, perché mi adeso gò parlà con quel de soto, el m'à dit che adeso me do na lavada e gò da darghe na man a lavar i piati. Perché, non hai mangiato niente stasera? Penso che abia magnà, cioè. Io ho mangiato la fiorentina qua, è stato buonissimo, anche con le patatine fritte. Ma neanche un bicchiere di vino rosso. E con quali soldi? E quelli della carta di credito. Ah. E adesso? E adesso cosa? Ci fermiamo ancora un paio di giorni, ho visto ancora cosettine da comprare domani, eh. Sì, varda che mi bisogna prima o poi che torna anca a lavorare, perché... E torni giovedì, domani è solo lunedì. Abbiamo ancora due giorni da stare qua. Sì, no l'è quel, insoma, non è quello il concetto. E qual è il concetto? I soldi. Ci sono! Sì. Ho telefonato al nostro caro amico Leoni, abbiamo le pole da usare quando torniamo a casa, il nostro mercato. Sì, le pole, sì, le molche. Le pole, quelle che si usano dentro nella Repubblica di Vignole, no? Quelle del mercato interno. Cosa ònte meso su? Che roba ònte meso su? Mama, adeso. Sì, e te vai al Poli e te ghe disi: "Ma mi pago co le pole." No, ma ascolta, invece ho visto su Facebook che ha detto la Paola Malcotti che mi mandi su dove, lì, eh? Conzei. E che lei è contenta, eh. Paola, vieni giù con me a Firenze che mandiamo su il Cornelio, guarda, ci sono un sacco di bei negozi e poi, come vi ho detto prima, un sacco di bei puntini puntini. Vieni giù con me che mandiamo su il Cornelio, dai, dai, che ce n'è ancora da vivere. Gh'è anche dentro en Facebook chi ga da sposarse, cambia idea, varda. Cambia idea. No, no, mi, insoma, secondo, insoma, secondo. Vabbè, c'è poco da vantarsi. Stè per i cavoli vostri, nè, fè quel che volè, i vostri soldi metè via. Ma dai, che tu senza di me cosa fai? Stè tranquili. Chi è che ve lo fa far de meterve el ligam? Ma nè tranquili. Stasera vòt nar al cinema? Te vai al cinema, stasera basta. Paola, ti aspetto, vieni giù. Paola, ma stè tranquili, che gh'è sempre temp.